Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru, ha-yi daɣ ditun ɣ temsirt n tlalit, Adlis-inu n tmaziɣt. Ad nesker yan ulaɣmu. Ad afeɣ tiguriwin. Ad afeɣ tiguriwin. Ad awen-fkeɣ isekkilen, kunni ad gisen teskerem taguri. C, U, A, C, F. Swingmat. Taguri tayeḍ. N, S, I. Swingmat. Isekkilen yaḍnin. A, G, G, M, A, R, U. Swingmat. Man taguri rad nesku ɣ isekkilen-ad? Wiyaḍ. T, A, L, A, Z, Z. Swingmat. Man taguri rad nesku ɣ isekkilen-ad? Rad awen-awseɣ s kra n tewlafin. Tawlaft tamezwarut, tayeḍ, afad ad tagzem taguri lli illan ɣ isekkilen-ad. Tis kraḍt. Tawlaft tis kraḍt. Yat fleɣ-awen-tt, kunni ad teskerem taguri d-yusan. Yallah, swingmat. Man taguri rad nesku ɣ isekkilen-ad? Isekkilen imezwura. C, U, A, C, F. Man taguri rad gis nesku? Man asekkil as rad nessenti? Swingmat. Ayyuz-nnek. Ayyuz. A. A. C. C. U. Ayyuz. U. Ma t-itfaren? Acu. C. Ayyuz. Acuc. Ayyuz. Acucf. Acucf. Rad nmatti s tis snat. Ẓrat man taguri rad nesku ɣ isekkilen-ad. Swingmat. Kemmi. Man taguri? Sin. Ayyuz. Sin. Man asekkil as rad nessenti? S. Ma t-in-iḍfren? I. Ma t-in-iḍfren? N. Sin. Kli tẓerram tawlaft nna ittyaran gis sin. Isekkilen wiyaḍ, ẓrat: A, G, G, M, A, R, U. Man taguri rad nesku ɣ isekkilen-ad? Swingmat. Kiyyi? Ayyuz-nnek. Amggaru. Amggaru. Ad nessenti s A. A. Itfer-t-in M. M. Itfer-t-in G, acku gis tassast. G, G. Itfer-t-in A. Amgga. Itfer-t-in R. Amggar. Itfer-t-in U. Amggaru. Amggaru. Taguri iggran neɣ isekkilen yaḍnin: T, A, L, A, Z, Z. Man taguri a rad nesku ɣ isekkilen-ad? Ẓrat daɣ tawlaft afad ad awen-taws. Swingmat. Ayyuz nnem. Tazzla. Tazzla. Rad nessenti s usekkil T, A, Z. Gis tassast s usekkil Z. Z. Tazz. L. Tazz. La. Tazzla. Ayyuz nnun. Tiguriwin-nneɣ gant kuẓt: acucef, sin, ameggaru, tazzla. Rad nmatti s yan ulaɣmu yaḍnin. Ad ɣreɣ imḍan, ad ɣreɣ imḍan. Mkli nẓra imḍan yan ar 10, niɣ amya ar 10. Rad awen-fkeɣ kra n imḍan tiranin, kunni ad tinim, teẓrem, teɣrem kra n umḍan lli awen-irxan, tinim-t. Yalla, ẓrat tiguriwin-a. Man gisent tukzem, ɣrat-ten. Ayyuz nnek. Sin. Sin. Ad as-nader. Sin. Ayyuz. Mit yaḍnin. Amya. Ayyuz. Amya. Mit yaḍnin. Yan. Yan. Mit yaḍnin. Kraḍ. Ayyuz. Mit yaḍnin. Kuẓ. Ayyuz nnun. Ad as-nals. Amya. Yan. Sin. Kraḍ. Kuẓ. Ad nmatti s imḍan yaḍnin. Imḍan yaḍnin. Yalla, ẓrat, teɣrim imḍan. Ayyuz. Sa. Mit yaḍnin. Tẓa. Ayyuz. Mit yaḍnin. Semmus. Ayyuz. Sḍis. Ayyuz. Tam. Ayyuz. 10. Ayyuz. Ad as-nals. Semmus. Sḍis. Sa. Tam. Tẓa. 10. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Rad nmatti s tirra. Rad tasim alug n tgemmi, taram asakud, tirra, taram ẓa, talsem-as snat tikkal, taram asemmiḍ, talsem-as snat tikkal, taram tẓra Ẓhur kraḍ n imirarn, talsem-as yat tiklit. Tdulmn ar ffalat timlli gr tguriwin. Tẓra, nfel timlli, ar nttittay imik, nara Ẓhur, nitti daɣ yan imik, kraḍ, nitti daɣ yan imik, n, nitti daɣ yan imik, imirarn, ad ur nezdi tiguriwin gratsent. Tanemmirt nnun, ar tiklit yaḍnin, ɣ temsirt yaḍnin.